Huh? Oh, no! Ow! Oh, no! What the hell? Oh, my gosh! Hey! Sorry. Holy moly! Come on! Oh, no! Aha! Hey, you! Aha! Wait a minute! Hooray! Okay, let's go. Come on! Let's go! Oh, boy! Aha! Aha! Okay. Okay, let's go. Come on! Hey! Whoa. Aha! Okay. Let's go! Yay! Let's go! Come on! Oh, boy! Okay, let's go. Aha! Yes, yes! Yay! Okay, let's go! Woo! Come on! Hooray! Ooh! Come on! Woo! Let's go! Aha! Oh, boy! Come on! Aha! Oh! Okay, let's go. Come on! Oh, boy! Hey! Let's go! Whoa! Aha! Aha! Let's go! Woohoo! Yeah! Come on! Hey! Hooray! Hooray! Hey! Here we go! Oh my gosh! Come on! Let's go! Here we go! Oh. Okay, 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 okay. Oh my gosh! Come on! Oh no! What? What? No way! Oh no! Come on! Let's go! Okay, okay. Aha! Oh boy! Hello! Opala, opala. Okay, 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 okay. Okay, let's go. Okay, okay. Woo! Come on! Oh! Here we go! Yeehaw! Okay, let's go. Okay, okay. Let's go! Hey, boy! Ayu, mari si kuhre bra ayu, mari chau lir khair ba. Opala, opala. Come on! Here we go! Come on! Come on! Okay. Okay, let's go. Okay, okay. Let's go! Here we go! Hey, hey! Let's go! Woo-hoo-hoo! Hooray! Here we go! Bye bye. Okay, okay. Come on. Hooray! Hooray! Hello. Aha. Okay. Come on. Okay, let's go. Aha. Okay, let's go. Hey! Aha. Wait a minute. Holy moly! Come on! Okay, let's go. Come on! Come on! Come on! Hey! Oh, man! Aha! Woohoo! Come on! Woo! Woohoo! Okay, let's go. Yeehaw! Come on! Thank you. Bye. Okay, let's go. Hooray! Hooray! Hey! Hey! Okay, let's go. What? Oh. Aha! Huh? Ooh. Okay. Let's go! Oh! Hey, you! Oh! Wait a minute! Come on! Yay! Oh, boy! Aha! Hey! Okay, let's go. Come on. Let's go. Come on! Oh! Come on! Aha! Yes, yes! Woo! Come on! Come on! Let's go! Come on! Hooray! Hooray! Ooh! Aha! Come on! Hooray! Hooray! Okay, let's go. Ooh. Let's go. Come on!